E nou trouve ki li ti pli fasil pou konklir enn swisid ki pou elisid enn asasina. Me mo krwar ki li inportan nou refer a enn rezon ki fer osi, mo panse nou dan lemision, kouma ou dir, se, li vinn atraver sa PNQ ki lider lopozision, Shakeel Mohamed, ti poze dan Lasanble Nasional. E mo ena de komanter pou fer lor lareaksion di Premie Minis Pravind Jugnauth, avan nou al pli lwin. Premie, mo trouv kikenn dan Lasanble Nasional ki fer, ki reponn a sa kestion de Shakeel Mohamed avek enn ton tre glasial, avek enn ton ki koumsi Soopramanien Kistnen ti enn dimoun ki li pa ti konn ditou. Koumsi Soopramanien Kistnen ti enn etranze pou li. Alor ki Soopramanien Kistnen ti kikenn ki ti responsab, enn parmi bann pilie de so kanpagn elektoral dan nimero 8. Ek enn dimoun ki, kouma dir, kapav dir lanwit lizour, pandan lemwa Oktob e Novam de 2019, li ti lanwit lizour organiz kanpagn elektoral Pravind Jugnauth a koumanse. Alor, mo krwar ki sa mank de konpasion ki sa boug la inn montre dan Lasanble Nasional fer poz bann serye kestion lor, kouma dir, lor ki li build up. Ok? Si enn dimoun ek lekel ou'nn gramatin tanto ou'nn fer kanpagn elektoral, e aster la pe fer enn mazistra inn konklir ki enn asasina, sa pa enn swisid, kan ou reponn kestion dan Lasanble Nasional, ou premie kiksoz, se exprim ou konpasion, exprim ou sinpati a pros sa bann dimoun la, e a pros tou dimoun MSM dan sirkonskripsion nimero 8, ki inn kotway sa de dimoun la ansam. Ok? Alor, mo krwar sa se premie komanter, e mo krwar sa se enn bann karakteristik ki mo krwar le pli rekiran ki mo'nn trouve de Pravind Jugnauth, e mo'nn trouv sa mem zafer la, mo ankor rapel, dan Wakashio. Setadir, reazir avek enn fason tre mank konpasion. Enn dimoun ki pena lemosion, li kouma dir enn zonbi, ok? E ki reazir fas a bann evennman trazik. E mo krwar sa, se enn premie konsta ki mo fer. Se enn konsta imin ki mo fer.